Иацаҳҵоит акиноҭыхра знапалаку, аҿар ирызку адырраҭарақәа рцикл. Иахьа сасны даҳҭоуп ВГИК арежиссиортәи факультет ахәбатәи акурс иҭоу Амра Начкебиа. Амра, ҳаамҭазы аҭел алагьы иҭыхра ҟалоит акино. Иаанагои бара бзыҳәан апрофессионалтә кино? Аԥхьа аҵара уанҭало, убри азанааҭ удырырц азыҳәан, аԥхьа иудырҵоит ишыҟаҵатәым, ишҭыхтәым акино. Уи ашьҭахь иудырҵоит акино шҭыхтәу. Убри ашьҭахь азакәанқәа рыԥҵәара, даҽакала аҭыхра уаналагалак, убысҟаноуп уҟазара анааԥшуа. Убри азыҳәаноуп изҵатәу убри азанааҭ азыҳәан, аҭыхра азыҳәан. Абыржәы аҵара уҵанаҵы макьана иааурԥшыроуп уара еиҳа бзиа иубо ажанр. Иаҳҳәап, сара игәасҭеит акинокомедиа бзиа шызбо. Аԥсуаа рыԥсҭазаара еиҳа еиԥшуп. Убри ажанр ала акәызшәа ишахәаԥшуа аԥсҭазаара усшәоуп ишыҟоу. Убри азыҳәан акәхап саргьы еиҳа саззыҟоу уи ажанр. Что ты хочешь снимать на дипломную работу? Адиплом сазхәыцхьеит, аҭыхрагьы уажәшьҭа схәыцуеит, салагароуп, аха аидеиа сымоуп. Проблемас исымоу актиор дыԥшаатәуп, ихадоу афырхаҵа. Убри дсыԥшаар схәыцуеит, ԥсышәала иҭысхуеит Аԥсны, аха иԥшаара даара ицәгьоуп. Актиор иоума ибҭаху? Или ты можешь не актера снимать? Актиор дҭыхтәуп, избанзар уи сахьаркыратә фильмуп. Насгьы ҳкурс аҿы ишаау шәасҳәоит. Мастер зегьы азин риҭаӡом сахьаркыратә афильм аҭыхра. Избанзар, ҳара ҳмастерскаиа, ус уҳәозар, аҟазарҭа, еилаԥсаны иҟоуп. Асахьаркыратәи адокументалтәи афильм еицҭаҳхуеит. Насгьы актиортә ҟазарагьы ҳҵоит. Убри азыҳәан, убри ала егьырҭ аҟазарҭақәа иреиԥшӡам ВГИК аҿы иҟоугьы. Убри азыҳәан зегьы иҭырхыр асахьаркыратә фильм иуӡом. Сара азин сиҭеит. Почему мастер именно тебе такое доверие оказал? Схәыцуеит, иара убри афильм иҭысхьеит, ишысҳәаз еиԥш, актәи асериа. Убри даара игәаԥхеит афильм. Апродиусерцәагьы иргәаԥхоит, убри азыҳәаноуп. Ус, насгьы сара хәыҷык аԥышәа сымоуп сахьаркыратә фильм аҭыхраҿын. Убри азыҳәангьы, уи аганахьгьы дахәаԥшуан. Амра, актрисак лаҳасабала бхы цәырыбгар бҭахӡами? Ааи, актрисак лаҳасабала схы цәырызгар сҭахуп. Исыдыргалахьеит, уи ижәдыруеит, иахьыжәдыруа сыздырам, иахьынтәижәдыруа. Бара исабҳәахьеит. Ааи. Ибгәалашәаӡои? Мап, исгәалашәаӡом. Сгәырӷьаны иаразнак аӡәы иасҳәазар акәхап, егьыс макьана аӡәгьы иасымҳәац. Арепетициақәа сырҿуп, сҽазыҟасҵоит, актиортә ҟазара даара ицәгьоуп, аха уигьы иаҳдырҵон, сҩызцәа, аҵара сыцызҵоз, есымша саарыԥхьоит ркинофильмқәа рахь. Уи даауп сҩыза, иара дарабуп, нас даҽаӡәгьы дбырзенуп, есымша саарыԥхьоит, саргьы ус схәыцуеит, даргьы арахь иаасыԥхьалоит, Аԥсныҟа. Даргьы ара акинофильмқәа ҭырхларц, убыс ҳаизыҟазаара, нас сҩызцәагьы ара Аԥсны афильм ҭызхларц зҭахугьы еибадырырц, еицҭаҳхларц, ҳаицхырааларц азыҳәан. Даара ибзиоуп. Ааи, саргьы ус схәыцуеит. После окончания ВГИКа какие у тебя планы? Какие-то реальные есть планы или пока ты не знаешь? Ты собираешься, во-первых, вернуться в Абхазию? Аԥсныҟа схынҳәыр сҭахуп. Ара афильмқәа ҭысхларц сҭахуп, ԥсышәала. Насгьы, саналгалак ашьҭахь, исҭахуп иҭысхырц фильмк, асценари аҩра салагахьеит. Иаласырхәуеит уа аԥсуа мифологиа, даара ибзианы иаарԥшхоит. Аҭҵаара саҿуп аԥсуа мифологиа, Сергеи Зухба Ладович ашәҟәы ианымҵақәазгьы сзеиҭеиҳәеит, избанзар иаауп убри аҩыза зны-зынла аҭоурыхқәа ашәҟәы иузанымҵо. Убырҭгьы сзеиҭеиҳәон, уи анудыруа ашьҭахь даҽакала зынӡа иаатуеит аԥсуа мифологиа. Зынӡа ус схәыцуеит, абри аганахьала, абри акинокомедиа бзиа шызбо еиԥш, аԥсуа мифологиа зынӡа даҽа жанрк еиԥшгьы ҟаларгьы ҟалоит. Асценари бара бхаҭа аҩра баҿума? Макьана ааи, схаҭа аҩра саҿуп асценари, аха схәыцуеит. Имариоума? Даасыԥхьоит. Сара есымша схала сыҩуеит асценариқәа. Знызаҵәык сҩыза ауаԥс исзиҩит. Аха сара есымша уи салахәуп. Схәыцуеит, макьана сара сгәы иҭоу, уиаара ибзианы исызиамҳәозар ҟалап асценарист, избанзар сара ус снарбоит, сара исҳәарц исҭаху еиҳа ибзианы иаасырԥшуеит. Даҽакы уи Апрофессиа драматург. Уигьы ҳамҵо ҳара, ааи, аинститут саналгалак ашьҭахь ус хәыџьара аусура сылшоит. Актиортә ҟазара аганахьала, драматург. Драматурггьы? Ааи, избанзар ҳара ҳхала иҳаҩуеит асценариқәа, сырҵаҩы бзиак дсыман, Коршунов ижәлоуп. Насгьы адокументалтә кино, асахьаркыратә кино, нас арҵаҩра. Универсал курс. Ааи, убри аҩыза акурс ҳаиҭеит, ааи, шәиашоуп, ааи. Насгьы зегь раасҭа иӷәӷәоу ҳара ҳҿы, ҳкурс аҿы, режиссура ашьҭахь, исҳәар сылшоит, уи абри актиортә ҟазареи драматург ҟазареи. Ааи, избанзар зегьы иреиӷьу арҵаҩцәа ҳзеиԥшааит ҳмастер. Арҵаҩы, арҵаҩ ҳәа ныжә сызҿу, актиортә ҟазара ҳазырҵоз, аԥхьа шәанеибадыруа иаразнак уибоит. Асканер аҿы духәаԥшуазшәа уибоит, нас далагоит абри иухьуа акәаԥқәа угәаҿы иԥшаауеит, убырҭ дрықәыӷәӷәоит, иҭигоит. Убри алоуп ушааирԥшуа. Нас актиор игәы аартны иҽанҭихлак, уи ашьҭахь ахәаԥшҩгьы угәра игоит, ихеиҵоит. Убри аганахьала арҵаҩы, Демидов ижәлоуп, исирҵеит, актиортә ҟазараҿын акәӡам, арежиссиор аҿынгьы убри даара изҭаху усуп. Избанзар, иаҳҳәап, ус ҳхәыцуеит, арежиссиор акадр аҿы даҳбаӡом, актиор иоуп зегьы иҟазҵо, уиаара иззымдыруа, иаҳҳәап, ахәаԥшыҩцәа ус ауп ишхәыцуагьы. Аха угәы иҭоуп ирҳәо, арежиссиор игәы иҭоуп ирҳәо, асценарист игәы иҭоуп ирҳәо, иаадыртуа, иаарԥшу. Убри ииашаны ишыҟаҵәҟьаз, угәы ишҭаз, амц мҳәакәа иааурԥшыр, убысҟаноуп бзиа уанибо ахәаԥшҩы. Убриоуп зегь раасҭа дызсыцхрааз актиортә ҟазара ҳазырҵоз арҵаҩы. Какая у тебя реальная база для осуществления своего замысла по поводу мифологического сценария? У нас нет ни киностудии, ничего. На что ты надеешься? Снимать, вот виртуально снимать, да? У тебя же какие-то должны быть реальные планы. Где ты? У тебя есть своя студия, ты будешь работать на телевидении, ты хочешь еще куда-то идти. У тебя есть желание? Скажи. Акиностудиак аасыртит ԥшьышықәса раԥхьа. Бара бхаҭа? Ааи, убри афильм, сфильмқәа иҭысхуа зегьы убри иадысҳәалоит, иара акиностудиа Абаза афильм иҭнахуеит. Икьаҿу акинофильм ҭысхыр сҭахуп, апродиусерцәа идсырбоит, уи ашьҭахь иргәаԥхар, ҟәрышьк ҳарҭар, афильм ҭаҳхыр ҳалшоит. Иалымҵыр, даҽазныкгьы салагоит. Насгьы ателехәаԥшраҿы аусура уиаара сыззыҟаҵаӡам, аԥышәара уиаара ибзианы исымаӡам, аха иҳаздырӡом аԥсҭазаара ҳахьҭанагало. Не только на мобильный телефон можно снимать кино, можно быть студентом ВГИКа и иметь уже свою киностудию, при этом, значит, не иметь ни кадров, ни там и чё, но это реально, да, реально. Ну, мы же киностудия. Работаем, то есть мы же продукт выпускаем, неважно, каким путем. Аха усгьы ҟалоит, ушыстуденту акиностудиа умазаргьы ҟалоит. Уажәы, иаҳҳәап, сара афильмқәа ҭысхуеит, ишҭысхуа уи сара исзыцәгьазаргьы, имариазаргьы иҭысхуеит. Иҳамоуп акинофильм. Убарҭ иҭысхуа акинофильмқәа скиностудиоуп иҭызхуа. Сара исрышьҭоуп кадрқәа, ауаа, абжьы режиссиор иоума, оператор иоума, убырҭ ҳаицхрааны. Бпродиусерупгьы. Ааи, саргьы сыпродиусеруп. Усоуп уажәы аԥсҭазаара шаау. Даҽакала иауӡом. Даара бзиоуп, Амра. Иарбан фильму ибҭаху иаҳбырбарц? Ҳахәаԥшып. Ааи.